Hơđa, mă ngăn. Ơ, bắt đầu. Ai bên. Ơ, gak kĕ čơđai yơh. Anai giả hạc đổi cây cà phê 100 cây. 200 cây. Cây cà phê 100 cây, cây tiêu 100 là 200. Một cây giả hạc thuộc về dưới đây. Anai anŭn jing ngă, anai anŭn mơplih dŏ mơ̆ cà phê. Giả hạc kơ anai anai. Anai anŭn samơ̆ kơ juru pơñuč, ƀơi ing ôh, giả hạc kơ anai anai. Anŭn klăm đih wek, đih wek ngai. Anai anai mơ̆ng ngă, anai anŭn. Anai anŭn nghe thì tập lên đây nó kỳ mãi hả? kơ juru pơñuč anai. Anai anŭn mơ̆ng ngă anai. Dŏ tơ hŭn anai anai. Anai juru pơñuč tha anai. Ơ, anai anŭn kơ juru pơñuč anai. Kơ si lu lo si sĕt thoi kơ si lu. Tĭ lo, hai tĭ lo. Anai mơ̆ng ngă anai tơ tai anai, tơ hŭn anai anai. Đúng rồi. Thầy không có Yohan á. Itu si lu juă. Ơ, tơlơi ya, kơ si hĭ tơ, kơ si. Ñu ngă kĕ ñu ngă. Tơlơi ya. Kĕ ñu ngă. Kĕ ngă nă. Anŭn, tơm yơh. Ƀing ta kĕ ngă ñu. Mơ̆ či, mơ̆ kĕ čŏk ta. Gơñu Yohan ñu lĕ. Kĕ ngă nă. Kĕ tơlơi anai. Kĕ ngă, ƀu kĕ mơ̆n nă. Ñăm kơjăp anai. Kĕ wă, sa tơ kơ, yŏk tơ. Yŏk tơ, kơ yŏk. Ơ, hrơi anai kơ, hrơi đột biến anai, giả hạc đổi 200 cây cà phê kơ. Đột biến kơ, giả hạc anai kơ. Hă? Giả hạc đột biến 200 cây cà phê. Vậy là hai người anh em này đã bắt tay nhau xong rồi đấy. Hiện tại đang ngồi chơi ở nhà mình. Nar kơ anai nă. Ih quay hăr quay kor ha. Anai ha. Anai nă, anai nă. Anai, chủ nhân ñu anai. Chủ nhân nuôi anai. Ơ, mă mai, giả hạc mă mai. Anai, anai. Anai mă kơ mă mai. Ơ, bai ơ, anai nă. Yơh, ta čơm ba yơh. Čơm ba cuối cùng ñu yơh. Anai, anai, quay ană pô chủ nhân ñu anai đang bai. Anai chủ ñu anai, bre. Ƀôh, ƀôh, ih kuar ba ñu anai wih. Chủ ñu pơhmuh kơ čuai. Ơ, lah. Čai nă mơ̆ ƀô̆ anai nă, chủ ñu anai nă. Chủ ngă giả hạc anai nă. Mình đi luôn có gì ngặt điểm nghe không nào? Kơ ñu hia thơ lĕ, yang mă đổi cây cà phê lĕ. Đổi mơ̆. Pă đă. Ĕp. Nhớ ủng hộ kênh mình.